Enregistrer. Ok. Donc, mo ta, hii sembe ta yei mi bunu. Alors, juste, ok, c'est bon. Donc, mi o présenté mi seei, mi de kai Nagensa Kaise, de ta kai mi le plus souvent Naisa. Naisa seei da nen u mi tu. Du coup, a dee réseaux sociaux seei un sa si mi, u dee sembe dee sa, voilà, dee sa de a TikTok, Facebook, dee kamia kamia. So, i activité di mi o présenté unu tide aki so, hen de ta kai LR Health and Beauty. Mi bigi u wooko ku i bedrijf aki so sensi a i novembre 2020. Novembre i pasa aki so mbei feifi yaa kaa di mi ta wooko ku i bedrijf u LR. A de wan bedrijf di basé en Allemagne. A ta existé sensi a i 1985, bo ta 40 yaa kaa di bedrijf aki so de kaa. A de a pasa 32 konde, kuma fa Pays-Bas sai naande, Pays-Bas, Belgique, Fransi seei, kuma fa Fransi de aki so, u dee sembe u la Guyane, dee DOM-TOM seei sa mbei activité aki, Martinique, Guadeloupe, ee un sabi sembe a dee kamia ala, hii dee sembe de sa wooko ku i activité u LR. Noo, andi LR ta du? Te de bigi, de mbei wan parfum, ka fu de musu pasa a taki taa de mbei i publicité u dee parfum a teifei, of de mbei de a dee panneaux publicitaires, of kande de mbei de, de buta dee parfum a wenke, taa kuma fa i de aki so ee i go a wan wenke, i sa go feni LR parfum, ben non, LR an ta du dee soni de. A ta puu hii dee pisi aki so tuu, a ta buta taki taa hen da te a kaba u mbei dee parfum, noo sembe dee de partenaire LR, de noo sa abi dee parfum u de musu sa sei. Gaan se u dee product u LR mbei ku aloe vera, un meni u de mbei ku aloe vera. Fa i aloe vera de aki so, a de wan plante di ta heepi un meni pei pei so aki. Ee sembe abi diabète a o heepi, ee sembe abi hei buuu, un meni piki piki so aki sani i sa kula ku i aloe vera. LR spécialisé a dee produits bien-être, hen da dee produits dee i o sa kobroik da i sinkii dendu fii musu sa fii moo bete a i sinkii dendu. So seei i abi i côté nutrition, hen da di se u dee product dee i sa kobroik fii musu lasi kilo, dee product dee i sa kobroik tu taki taa fii musu tei kilo, dee sembe dee sa abi i lo problème naande taki taa hen da de ke tei kilo. U fo, LR ta mbei dee product seei u kobroik da i fesi, kobroik da i sinkii, voilà. LR ta mbei maquillage seei tu, dee sembe dee lobi maquillage, dee sembe dee lobi u maquiller de fesi. Winsi na a ne taki taa hen da i ta kobroik hia make-up seei, i o feni soni a LR tu, fii musu sa ta mbei kande juste i sourcil fii, mbei i buka ka i sa buta lipstick, buta i mascara, hii dee soni de tuu i sa feni a LR. So seei i o go feni dee sumee suti parfum u LR, de seei de taki taa fii sa feni seei. U fo i abi produits u soin, di se u dee soins de kai taki taa kuma fii musu kula wan soni, ee kande kaasikaasi hen kisi i a i sinkii, ee i abi varicelle, i abi eczéma, i abi lota, i abi dee soins naande so seei tu fii musu sa kobroik. U fo i abi i cure minceur de ta kai i Body Mission. Disi Body Mission a de wan cure di i o kobroik fii musu lasi kilo. An de wan régime, a de wan rééquilibrage alimentaire. Wan rééquilibrage alimentaire de ta kai en taa hen da a de leti kuma di i o kobroik en, a o heepi i sinkii fii, fii musu ko sa unfa u nyan moo weinig. Bika gaan se u dee sembe dee sa kobroik i programme aki so, a ko heepi de taki taa hen da i hia nyan di de bi guwenti u nyan, noo sinkii u de ko de normal taa hen da de an ko abi fanoudu u so wan hia nyan u de musu nyan moo u de sa de. Voilà, aki so na gauche un ta si mi seei taa mi lasi kilo ku i programme, i Body Mission aki so. Mi kobroik o tu i te, i te a de wan bunu te di ta heepi tu. Mi kobroik seei wan gel, u i crème dee sani i ta lobi a bee kamia, i ta lobi a dee maun kamia fii, hii dee soni de tuu mi kobroik. Noo, di mi lasi dee kilo u mi, mi fii so suti a mi sinkii dendu, want fosu mi bi de wan sembe te mi, di mi de mi ko tei dee lo kilo naande, biga na so sinkii u mi bi de. Noo, te mi go a wan wenke, te mi si wan yapon, wan hanse yapon, noo a bi ta de taki taa te mi o go pas en, i lo yapon naande so an o kisi mi. Ma sensi di mi ko lasi dee kilo u mi kaa, juste mi musu luku wan koosu u mi kaa, noo mi si taki taa ok, disi aki so. A o fiti mi, go nöö mi o go tei ën, pas nöö mi si taa oké. Paka nöö mi paka, mi tja ën go a mi pisi. Voilà, dus i kilo, hiniwan sëmbë ta, i fasi fa i si taki taa i kë sinkii fii musu dë, nöö sö i o wooko nëën liba faa musu ko sö. Ee i ta si taki taa kandë i kë lasi wisi wan 10 kilo, of i si taki taa sinkii fii bunu da i kaa, an dë wan problema. Ee i si taki taa i kë lasi kilo, be nöö i programa aki sö mbei da i faa musu ko heepi fii musu lasi dee kilo fii. Na mujëë wanwan sa gebruik i programa aki, womi seei sa gebruik ën tu. Aki sö i abi wan partenaire de ta kai GB, a gebruik i programa, ku ën sö a lasi 11 kilo ku ën. Voilà. Söseei u dee parfum, bifö mi bi piki unu taa dee parfum u LR sö, parfum de ta sumëë suti. Dus aki i abi dee parfum u rekta de luxe parfum, dee élixir. Dus dee élixir, dee parfum dë ta möön hoi möön longi möön leki eau de parfum seei tu. I sëmbë di kai unu fuun connecté a présentation aki, un sa hakisi sëmbë, a mbei un teste dee parfum. Unu seei, un piki mi baka taki taa ai, dee parfum ta sumëë suti tu. Vooral te i abi i dosu kaa, nöö i ta sa taa ai, mi abi wan hii parfum wenkë aki. Dus i abi u womi, i abi u mujëë. Dee parfum, te i sumëë de, naandë sö i ta fii taki taa a ta tja i go a wan hii oto wei, wan hii oto köndë. En tout cas, teste nöö un sa teste, nöö un sa, nöö un piki mi baka. U LR ta mbei dee product seei tu u gebruik da uwii, wan hii gamme dë spécial. An nango taki taa hën da i musu dë wan sëmbë di straight uwii fii, ofu uwii fii musu dë wan pei fasi, a nango da hii pei uwii, i gamme aki sö dë. A abi masque, a abi gommage, a abi spray, söseei a abi i après-shampoing ku shampoing seei tu. Dus, wan hii paket fii musu gebruik da i uwii. I abi dee product seei u gebruik a fesi, gebruik a sinkii, i abi dee product u womi, kuma ee i womi abi te a ta kaabu ën bia a ta abi puisi. I abi hii dee produit u baby, i abi produit u mii seei tu, i abi crème solaire. Voilà. Après, i abi wan produit de ta kai i 5 en 1, mi, mi ta taki taa hën da i diamanti u LR. Dus i product aki sö a o ko heepi ku mëni peipei suwaki. Ee i dë wan sëmbë te i ta kisi futu bëë lo' ta hati, a o heepi u di dë. Ee i abi fibrome, a o heepi u di dë. Ee i abi problem taki taa hën da i kë pai mii, i ta puu bëë te i wei, ja sa. A dë wan produit seei di o ko heepi u di naandë sö. A ta heepi tu u heepi puu flaka a i fesi. Ee kuma i ta abi puisi seei, a dë wan produit di te i mbei cure fëën, a o ko heepi u puu dee puisi naandë sö a i fesi. Söseei a o heepi fu uwii fii seei sa ko langa. En fait, a dë wan produit di ta heepi u mëni soni di ma sa taki hii de tuu. Ma wan produit, voilà, wan produit mi ta kai ën taa hën da i diamanti u LR. Voilà. Après, i Health Mission, hën da wan cure di dee sëmbë dee abi dee de ta kai ën maladie chronique. Dus dee maladie chronique de kai dee taanga suwaki dee ta kisi sëmbë kuma i diabète. Unu seei sa taki taa i diabète a dë wan suwaki di te sëmbë abi ën, a dë wan suwaki sa tja dëdë kii sëmbë. I hei buuu seei, a i pasa ala sö i hei buuu ko hia a la Guyane bumbuu fasi, u dee sëmbë dee ta luku journal, un musu sa si ën a journal. Nöö i hei buuu seei hën ta tja i AVC seei tu, hën ta, voilà, tja i AVC. I AVC a sa dë taa a naki sëmbë, te a soni a toona ko bunu baka, i abi di aki a ta ko möön grave. Nöö i cure Health Mission aki sö, a o ko heepi sëmbë ee kuma i hei buuu i abi, maintenant a o ko heepi ën, be a ko buta i buuu fëën, buta be a ko dë a i normal, ee a 12 of a 13, a o ko buta i buuu fëën normal. Ee kandë a bi da wan sëmbë di ta mbei 16 de tension, 17 de tension, 18 de tension. U i suki seei tu, i diabète, a dë wan cure seei tu di o ko heepi fu buta i be i ko abi wan, u i suki ko dë normal a i sinkii. Dus, un mëni peipei suwaki i cure aki sö sa heepi. A sa heepi ee sëmbë abi arthrose seei tu, ee a abi rhumatisme, un mëni pikipiki suwaki. Tu vois ça, là. Dus après, e wan bi swaki en particulier, wan bi wan soni un ke haksi, maintenant sa haksi mi à la fin. Oui, présentation, wakti, fu un poser des questions, fu un. Après, i abi i brosse Zeitgard. Dus i brosse Zeitgard, wan hii institut un abi a unu pisi, institut da de kamia te ka unu ango, kandë be de seeka unu fesi da unu, seeka unu sinkii da unu, maseru unu moi. Dus aki so i sa bi ën a i pisi, fi sa ta kobroiki u seeka i fesi, of u seeka i muyee, i seeka i manu fesi, i manu seei sa seeka i seei tu. Dus a de wan bunu gamme fi musu abi. Aki so i o feni i hedi u mbei i u sculpter i sinkii fi, i abi i hedi i boso, i abi i hedi u kwandi de sunju puu a i fesi, i abi i hedi u ko lisser de rides, u de sembe de pasa, kandë fe vande toki a goli baka, i abi i hedi u lisser de rides. Après, soni mi ke taki tu, LR, fa un ta si de product aki so, na ko un de mbei de buta de, taki taa hën da de ta sei de da sembe ko un so. Soso product di certifié, hën de kai taa de check de bumbuu luku, gaan gaan data seei, hën de mbei de product aki so tu, taki taa de buta de ta sei u sembe sa feni bai. Mi e taki pisi naandë so, ma mi, mi ta wooko na apoteki, dus gaan se de organisme kuma fa Institut Fresenius de aki so, a ta check hii de soni kuma de perfusion soni, de pansement soni, fa a musu de taki taa fu de seeka taa de sa buta de a i marché, a i pharmacie de, no taki taa fa a musu sa conseil da de patient de. Voilà. Dus hii de produit LR tu, de ta check de luku ufo de buta de u sei. Ok? So, no wooko a i pisi u i moni pisi. Ok? Dus, ku i produit fu LR, un sa mbei moni ku ën. Ok? Un sa mbei moni ku ën, un sa mbei moni fu unu, fu un sa du andi wan bi fanoudu. Ok? LR ta buta de prijs kaa u de produit. Dus aki so, i abi i gel à boire Freedom. Dus i gel à boire Freedom, a de wan gel à boire di ta heepi u de pen, te i ta fii pen a i sinkii, i ta fii pen a i baka, i ta fii pen a i kini, de peipei kamia te ka i ta fii pen. Mi, a de wan product di heepi mi, taki taa de a operasi mi a mi futu, wan mi bi kai. No so i bonu u mi futu bi bai latja. Dus un seei sabi, i abi so, kuma e i bonu fi bai latja. A fa fa a musu latja, a sa de taki taa de operasi, go neen dendu de musu buta felu. Dus mi, di soni naandë so du mi, mi bi bigi, bo taki taa me bi bigi ku LR do wan liba hën a du mi. No so de ko lei mi taki taa i lo product aki so mi musu kobroiki, fa a musu heepi mi be bonu musu toona mbei baka. Ok? Dus so mi kobroiki ën 2 wiki longi te di i chirurgien, di data di ta koti sembe, piki mi taa mi musu toona pasa neen baka. No so mi mbei moiti bebe ën fu te leki di mi toona go aande fu mi baka. A piki mi taa an de fanoudu fa a musu operasi mi, biga a si taki taa i bonu toona ta mbei i bonu baka ën seei. Dus a Faansi mi bi de, dus ma bi, mi seei me bi sa ko taki taa fu mi bi ko à la Guyane, taa fu mi bi ko mbei moiti a i se aki so, c'est plutôt a Faansi mi bi de no ku de lo, ku i product aki so ka mi de mbei moiti ku mi seei. Après, i abi i cure minceur, i o feni ën bai prix partenaire 253,50 euros. Fi musu toona sei ën da wan klant baka, no i ta sei ën 354 euros. Dus aki so i bénéfice di i o mbei o de 101 euros. Ok? A i pisi aki, mi e taki i prijs, voilà, i prijs di i o bai i product aki, 31 euros 50, prix métropole, fi musu toona sei ën 43 euros 99, aki so i o abi 12 euros 49 de bénéfice. Voilà. Dus hiniwan product sa i ta bai, i ta sei de 40 procent moo dii. No i ta mbei i winst fi. Aki so i abi oto exemple seei tu, i abi de shake, i abi i produit de soin, di mi ta taki de kai Care Box, i ta kula de peipei so aki, kuma kumsaka, varicelle, kaasi sinkii u mii pikipiki, so aki a ta kula. Dus, aki mi ta lei wan exemple, wan moni fa i sa mbei tu ku i bedrijf. Want i sa mbei moni te i ta bai soni tona ta sei baka, ku i sa mbei moni ku i fasi fa i ta bai soni a i boutique fi i, so so meni punt sa i ta mbei, i bedrijf ta tona da i moni fëën baka. Dus te i ta bai, ma 1 euro ta dë 2 points. Ok? Dus nöö aki sö, i abi wan exemple, fi i musu fusta un meni moni i o mbei, e i bai 500 euro soni. Ok? Nöö te i bai o 500 euro soni, te i o bai fi i musu sei de baka, nöö i o sei de 40 procent möön dii. Dus i 40 procent möön dii, o u taki i o abi 700 euro winst. Ok? Nöö i 700 euro, na winst, i 700 euro o taki ën chiffre d'affaires di i o abi, ta sa moni i o abi a i maun, nöö hën i o tei, nöö i o mbei ën moins 500 euros. Fi i musu feni i winst fi i, hën da i bénéfice. Si bénéfice fi i o dë 200 euros. Nöö aki sö, i o abi 45 euros di bedrijf o verser da i baka. Donc, kandë i o mbei kaa 200 euro winst, plus i 45 euros, na o ko 245 euros. Dus e i pasa commande, ta i commander produit u i liba naandë sö, nöö so meni moni i o abi a i liba dendu naandë. Ok? Après, i abi i pisi taki taa i ta buta sëmbë ko a dendu, te i seei i inscrit kaa. I buta sëmbë ko a dendu a un meni société a dë, na i LR aki sö wanwan a dë, kuma fa Boursorama sai aki, ën seei i sa buta sëmbë te i inscrit, Orange Bank, un meni pikipiki soni ta dë ta köbröiki i parrainage. Faa mbei i parrainage bunu? I parrainage bunu biga a ta buta i be i ta abi avantage, i ta abi winst, i ta feni moni fëën. Dus ku i bedrijf aki nöö u taki a i së u i moni pisi. Dus aki juste, même te i ta go nyan wan restaurant, i o lei wan sëmbë, piki ën taa sö i go nyan wan restaurant, söm sei e pata seei bisi, ma nöö wan sëmbë ta si i pata dë a i futu ta o na un pei wenke i bai ën, a sö wan wenke. Dus te sëmbë dë go a i wenke naandë sö kaa, a go bai i pata dë, moni fëën hën abi, moni u di wenke naandë sö hën abi, ma nöö te yu seei ta wooko a i bedrijf, ma nöö a ta dë taki taa i moni dë a yu a ta ko. Ok? So, u o taki aba un fa i sa abi wan revenu garanti, dus wan bonus sa taki taa hën da i bedrijf ta da i lö meni moni naandë sö. Te i ta du i lö sondi dë. Dus aki i abi un meni qualification. Dee qualification u o taki ën leti kuma dee classe, kuma u sa tei ën sö wan fasi kuma wan exemple. Ma nöö an dë, an hebi sö. Biga a i activité i sa inscrit tide, nöö i mbei i qualification u junior manager. A o go ku i fasi fa i wooko. Dus aki, i soni di de ta hakisi, fi i musu abi 100 points personnels, dus i 100 points naandë sö nango leti kuma i bai 50 euros soni, faa musu dë taki taa fa 1 euro dë environ 2 points, bë nöö hën o buta i taki taa i o abi i 100 points aki sö. Dus i 100 points, nöö i abi wisi tu sëmbë, nöö hiniwan u dee tu sëmbë aki sö mbei 2000 points, 2000 points, faa musu ko a total u 4000 points. Dus nöö hën o buta i LR o verser i 250 euros a i compte fi i. Ok? Dus i 250 euros di a o verser aki, c'est sans compter dee moni sa i o bai soni tona sei baka mbei winst fi i. Ok? Après, i abi qualification u manager. Dus i qualification u manager, i abi 500 euros sa i bedrijf o da i. Ok? Après, i abi qualification u leader de team junior, aki sö 1000 euros i bedrijf o da i. Nöö, à partir u i qualification aki sö kaa, i sa tei i wagi u LR, ok? I sa tei i wagi, taki taa LR ta verser i moni u i wagi seei tu. Après, i abi i qualification u leader de team, dus i sa aki sö 1250 euros. Après, i abi qualification u leader d'organisation, 2000 euros. Donc, à partir de leader de team, i bedrijf ta bigi u da i moni, taa fi i sa tei wan wagi. Voilà, i abi kans kaa fi i sa tei wagi, faa musu sa da i i bonus u wagi. Voilà. Dus, un pei wagi i sa tei ku i bedrijf aki? U dee sëmbë dee lobi dee peipei merk aki sö, un suku ma un musu feni wan fuunu a dendu dus. I abi dee Mini Cooper, i abi i marque BMW, i abi marque Cupra. Dee sëmbë dee sabi Seat, Cupra, ben, i abi marque aki sö. Bedrijf ta wooko ku ën, a ta wooko ku Mercedes, a ta wooko ku Kia, a ta wooko ku Porsche, a ta wooko ku Renault. Dus un musu feni wan wagi a dendu aki di un sa kë. Dus na ku hii dee mëiki tuu a ta wooko, nöö an dë fuun hakisi u, par exemple, Peugeot, dee mëiki naandë sö, an ta wooko ku Peugeot pour le moment. Voilà. Pardon. Aki sö un ta si mi a liba aki sö, ba, mi tei wagi u mi a octobre, u i liba i pasa, u i jaa i pasa naandë sö, mi ta lëi wan Arkana, voilà, wan Renault Arkana, u dee sëmbë dee sa i wagi, i wagi de ta kai Arkana. Là i abi wan oto partenaire u Fancy, Claude, a tei wan Renault Captur seei tu. Aki sö sösö i marque Renault de tei aki. Après i abi seei u business track, taki taa i ta kisi dee möni pasa 2000 euro go a liba, 3000 euro, 9000 euro. Voilà, nango ku i qualification i abi. Dus aki i abi un mëni partenaire dee sa tei Mercedes, kuma Ali, Ali wan Hmong u la Guyane, a ta dë a Cacao. Donc aki sö seei partenaire u Métropole de sa tei dee Mercedes u de. I abi Bamisa, wan partenaire u Métropole di atteindre dee qualification u leader d'organisation argent. Tei wagi, aki sö u abi wan u dee partenaire fuu de ta kai Christine, di lo conseiller u dee produit, a dë wan mujëë di sabi dee produit bunu bunu. Donc hën seei tei wan wagi tu u LR. Après, aki sö i abi dee sëmbë dee dë leader d'organisation or. Dus aki sö ka i sa tei möön gaan calibre wagi, u taki ën sö. Dus aki i abi dee partenaire dee tei GLE, GLC, aki i abi Yakin, a dë wan étudiante en pharmacie. Ta mbei activité LR en même temps, a ta wooko a pharmacie, nango a siköö jeti. I abi Daniel Farlou, a da i gaan leader fuu u la Guyane, mais a ta dë a Faansi a Tours, aki sö a tei ën wagi, ën GLE. En a dë wan ancien infirmier libéral, sëmbë di bi ta wooko, ta wooko, en même temps a bi ta mbei activité LR. Aki i abi dee oto partenaire dee sa, kuma par exemple Vera, a dë wan partenaire di hën pa bi kë abi Mercedes, hën a réaliser i vœu fëën pa, taki taa fa de love i wagi naandë. Sö seei i abi Bilisei, a dë wan partenaire di a mbei möiti be hën mama musu lëi i Mercedes. Dus i wan partenaire ta wooko, voilà, ta wooko ku i lobi di i abi, kuma ju pa i kë mbei kado naandë sö, ben, öfu i ju ma, kuma fa dee partenaire naandë du dë. Ok? Dus ku LR i sa voyager, i sa wini croisière seei tu, ta go a oto köndë, un go mbei piizii. Voilà, dus hii dee soni aki sö tuu dë a LR taki taa fii sa du. Voilà, donc mi, mi dë leader d'organisation. Voilà. Dus andi de kai dee avantage dee i o abi, andi de kai dee bunu pisi dee i o abi te i inscrire nöö ku i bedrijf aki? Déjà i o abi wan statut VDI, ok? U dee sëmbë dee o fëëë taki taa ai, de o ta paka impôt, enfin de o du ku pampia soni u de, dee soni naandë sö, wan kë inscrire biga de o koti la CAF soni fuunu, dee soni naandë sö. An dë fuun fëëë dee soni naandë sö, problema an dë u de. Déjà u i abattement fiscal, i o abi wan abattement fiscal de 50 %, ça veut dire taa ja o pena, ee i pasa 1000 euro seei, i ta kisi 2000 euro, ja o abi u paka na wan impôt jeti. Ok? Ai, seei u i numéro de SIRET, ma à partir du moment que i mbei déclaration u i activité fii, i o abi wan numéro URSSAF, ok? I o abi wan carte professionnelle u i fédération u vente directe. Dee charge, LR hën ta cotiser dee charge, ça veut dire taki taa wan o abi charge fuun musu ta paka, spécialement par rapport à i activité fuun. LR an ta exiger na wan sëmbë taki taa de musu abi wan chiffre d'affaires, chiffre d'affaires indiqué taki taa fuun musu abi un mëni commande di un musu ta pasa hiniwan liba, LR an ta buta i pisi naandë da sëmbë. Na hiniwan sëmbë ta wooko nëën fasi, ee i kë mbei möni, nöö i o wooko a i fasi musu mbei möni. Sëmbë an ta obliger sëmbë faa musu mbei möni. Ju hën ta décider taki taa i kë mbei möni. Après, u dee livraison, u dee colis métropole, a nango à 3 à 5 jours, u la Guyane, a nango, u sa taki taa, so leisi da aki a sa tei 5 jours, möön longi di a sa tei nöö au moins 2 semaines. Voilà. Et là, mi bi pasa wan commande mi a i 31. Là, normalement, tide a livrer. Ma mi, tide nëën a musu livrer, ma mi disi agence u mi go teki ën, parce que mi bi dë a, u quand même bi sa tei wan moment dë. Donc, mi disi agence u mi musu go tei ën lundi. Voilà. Après, hiniwan sëmbë abi possibilité faa abi wan boutique en ligne, wan boutique te ka a sa buta a dee réseaux sociaux, kuma wan exemple, unfa i mujëë aki sö buta aki, buta i lien u i produit di a ta gebruik u langa uwii, dus nöö te wan sëmbë zin go a i lien aki liba, u de go pasa i bestel u i lö produkt naandë sö, nöö LR o manda i möni fëën naandë sö ko dëën. Dus a dë wan bunu soni biga mi miseei te mi butëën a dee réseaux, sëmbë sa pasa commande, miseei ma sa i sëmbë naandë sö, LR verser mi i möni naandë. Dus a dë wan bunu soni di dë intéressant, voilà. A dë wan bunu soni tu di sa tja möni ko da i, i kandë fii ta duumi, sëmbë ta pasa commande fëën, i abi möni fii naandë sö, fii musu kisi. I sa butëën a dee réseaux sociaux, Instagram, TikTok, i sa butëën seei a WhatsApp, voilà. Après, u dee formation, i abi formation u former i sur dee produits, former i sur unfa fii musu mbei i activité. Aussi, dee formation naandë sö tu gratis de dë, de an ta taki taa i musu paka u de, vrij de dë. Miseei o dë aki sö u mi musu sa coacher i, lei i unfa fii musu mbei activité, unfa i musu du, ee kuma i piki mi taa, ben na i sa, mi kë dou u sö wan tant d'euros de revenu ku i activité, unfa mi sa du, mi o dë aki sö musu accompagner i, fii musu sa dou i lö objectif naandë sö. Voilà. Pardon, excuse. Après, u dee outils, i abi i plateforme fii, te ka i sa pasa commande, i abi espace fii, te ka i sa pasa dee commande u dee client, te ka i sa luku andi ka i dee punt fii di i mbei, est-ce que i ta dou sö wan qualification, est-ce que sö un mëni möni i o kisi a i liba aki sö, hii dee, i abi espace te ka i ta si hii dee soni naandë. I abi outils seei u aide à la vente, par exemple, i kë inscrit ku i boîte de parfum, taa fii abi dee soni dë fii sa présenter dee sëmbë. I abi saku seei fii ta déplacer ku dee produits fii, dus hii dee soni naandë sö tu dë. Ok? Sö, faandi mbei i sa choisi u wooko ku i bedrijf u LR, faandi mbei? Voilà, i sa dë wan sëmbë i connecter nöunöu aki sö tide le 10 janvier. I ta taki taa, est-ce que i bedrijf aki mbei da mi, of est-ce que i bedrijf aki sö mi sa schrijf in nëën, faandi mbei ku dee sëmbë aki mi musu schrijf in? Dus mi o piki i hakisi fii ufö i hakisi mi. Dus i bedrijf aki a dë wan bedrijf di ta proposer produkt u gebruik di mbei ku naturel soni, en di o ko heepi u kula i sinkii, ok? Söseei a ta da i wagi seei tu. A i së u wagi, mi, a dë wan u dee soni di hai mi, mbei mi décider u inscrit ku de. Biga sensi a i 2013 de taki soni u LR da mi. Ma mi bi dë en Guyane ete, dan dee sootu dë mi bi dë ku wan, ma bi sa soni fëën, o mi dë na wan soni di bi ta intéresser mi, te fa di mi go a Fansi mi ko fusutan taki taa, o, dus i LR hën de kai i soni aki sö tu, na wan soni di o buta mi lasi ten zomaar u mi bi musu inscrit. Voilà, dus LR a dë wan société di ta da i un mëni opportunité fii musu réaliser dee rêve fii. Te seei fa un haika i présentation aki sö, nöö un fusutan andi da i rêve fuunu di un kë réaliser ku LR, andi da i soni di un kë feni, ee kandë un kë voyager, un kë abi wagi, un kë feni 1000 euros, un kë mbei 2000 euros. Hii dee soni dë tuu possible, ok? Sö u dee profil, LR an ta suku spécial taki taa i musu dë wan sëmbë di abi diploma, wan sëmbë di ta taki Fansi, wan sëmbë di go a siköö fii musu sa réussir i activité aki. À partir du moment que i inscrit, i sabi taa i kë feni wan résultat, ben nöö mi o dë aki u accompagner i. Un mëni sëmbë dë aki sö, i abi dee aki de dë gaan gaan siköö sëmbë, i abi dee aki de sa na go a siköö, i abi dee aki di disa wooko, de ko ta mbei activité wanwan. Dee dii pei profil i sa si a activité aki. Après, alors, unfa i sa lancé ku wan LR? I fosu fa i sa lancé, na i o tei wan kit de démarrage, ok? I kit de démarrage a dë wan soni leti kuma te i o opo wan business u boi soni, taa kandë i o ta boi soni ta sei, of kandë i o abi wan restaurant fii, taa i ta boi soni, sëmbë ta ko ta sindo ta njan. Dee möni di i o tei taa i o bai bangi, tafa, paabi, dee pikipiki sondi di i o bai de te kaba. Nöö di i o tei möni dë fii musu bai de, na i o taa: oo, di mi tei sömëni möni u mi bai dee soni aki, na i o toona sei de baka fii mbei möni fii baka. Hën mbei i ta tei wan kit fii musu sa utiliser ën, proposer dee client fii. Leti kumafa i bi o gebruik dee paabi ku dee kujëë, dee soni naandë sö, dee bangi u dee sëmbë sa sindo, nöö di wan seei fasi nöö i o du. Ma na taki taa i o bai dee soni aki sö nöö i sei de tuu baka. Dus aki i abi i kit Aloe Vera, dus i kit aki a dë wan kit di hii sëmbë sa gebruik au quotidien. Nëën dendu i abi produit u womi. I abi i asakola deesi. I abi sopu u wasi maun, i abi déodorant, i abi dentifrice, i abi gommage, masque, crème u fesi. I abi i set u dee produits de soin de ta heepi, on va dire quand même mycose, varicelle, hii dee pikipiki suwaki naandë sö. I abi Thermo Lotion di ta heepi u pen, i ta fii pen a i baka. I abi crème u futu, sopu u wasi, voilà. Hii dee pikipiki produit, dee sani i ta abi fanöudu, tuu dë a dendu aki. Söseei i abi i boso ku hii dee hedi fëën. Voilà, te i a PayPal i sa paka unmëni leisi ou sinon une fois. Puis prix 428 € prix Guyane. I kit aki sö, te un go luku dee gaan machine seei dee dee sëmbë ta abi a dee institut, te un go luku i prix u un musu bai ën, a ta möön dii möön leki di dë kuma portable aki, taki taa hën da i sa déplacer ku ën, charger ën, te i charger ën seei a ta hoi longi, i sa gebruik ën sans fil en plus. Et a dë un prix vraiment abordable comparant a dee lö gaan machine naandë sö. Après, i abi i cure Body Mission, di i mu gebruik fii musu lasi kilo. Dus i cure aki sö, nëën dendu i abi unmëni shake, i abi i gel à boire, i abi dee soupe. Söseei i abi i thé, protein powder ku dee comprimé, dus hii dee soni i sa musu gebruik fii musu lasi kilo a wan liba dendu dë a i paquet aki. Dus 257 € prix Guyane, ku PayPal i sa paka 3, 4 leisi, ou sinon wan kodo leisi ku carte bancaire. Aki sö i abi i kit Health Mission, dus a nango ku i suwaki di sëmbë abi, sö un tei ën. Want dee bata aki sö tuu dë tookatooka, de an dë taki taa wan kodo hën ta kula hii dee soni seei tuu. I abi taa ee i kë tei u hati siki, ee i kë tei u diabète, ee i kë tei u cholestérol, ee i kë tei taki taa u kandë u i système immunitaire fii, taa u heepi be ja musu suwaki lawlaw, dus i sa tei tu. I abi dee di naandë sö te seei tu. Ufö i abi i kit business, i kit business a dë wan kit di mi sa conseiller fii musu tei, ee i kë vraiment sindo bigi wan business fii a i 2026 aki. I kë bigi wan activité fii taa faa musu ta ko sondi, ben nöö mi ta conseiller taa ok, tei i kit business, comme ça a i kit business dendu i abi gaan së u dee produit kaa, i abi boso, i abi dee produit u womi aki, i abi boîte d'échantillons de parfum, taa fii musu sa mbei dee client fii tester dee parfum, i seei sa tester de tu. I abi i déodorant, i abi, voilà, gaan së u dee produits de soin seei, i abi i 5 en 1 di mi taki taa ta heepi u kula dee pikipiki soni, que ce soit fibrome, ee sëmbë abi poisi nëën fesi, dee peipei soni naandë sö tuu, i 5 en 1 ta kula. Ufö i abi i Mind Master seei di o heepi ee i abi anémie, un seei sa taki taa dee anémie, unmëni sëmbë abi suwaki naandë sö. Na la Guyane nöö, même Foto seei tu, sëmbë dë hia de abi problème u anémie. En i anémie seei dë wan suwaki di dë chronique, taki taa a sa kii sëmbë. Na an dë wan soni u tei ko wan grap taa oo, ai, anémie nöö, e la fii dë nöö a ko wan soni. Nöö de sa, hii a i kit aki sö dë nöö hii dee produit dee mi kai sö tuu u de a dë nöö plus. Kumafa un fusutan tu, a i së u dee punt, i bedrijf ta paka i, nöö i kit aki sö seei ta buta i fii abi gaan së u dee point ka fii musu kisi i 250 € a i qualification junior manager. Aki sö i abi i kit Body Mission, di liba fin, u dee sëmbë dee abi hia kilo lasi, ou même si ee ja a hia kilo lasi seei ma i kë tei ën, bë a dë taki taa hën da i seei tu u dë da sëmbë. I abi i kit Zeitgard Pro, nëën dendu i abi dee produit, i bösö ku dee hedi tu, ufö i abi dee produit anti-âge, de tuu dë a i paquet aki sö. Après, i abi dee maquillage u dee sëmbë dee fesi kamian u de dë möön clair, taki taa möön bë sëmbë. Ufö i abi dee sëmbë dee sinkii u de dë möön mat, taki taa couleur fii möön dungu. Dus hii dee paquet aki sö tuu dë taki taa fuun sa feni u dee kit de démarrage. I abi i kit u dee parfum seei tu. Ee i dë wan sëmbë i lobi parfum, ën i kë wooko ku dee parfum taa fii proposer dee klant fii dë. Dus a dendu aki i o abi feifi parfum dosu, i o abi sikisi parfum Mood Infusion, ufö i o abi fö gaan parfum Elixir. Ok, hii dee soni dë tuu i o abi a i paquet aki. U dee sëmbë dee o fëëë taki taa kuma hën da u dee möni aki sö nöö i sa inscrit, non, i sa inscrit ku 10 € of ku 12,50 €. Ma i sa taki taa u la Guyane, 35 € i o paka u i frais de livraison. Ee métropole, i o paka 6 € u i frais de livraison, ee ja kë inscrit ku produit. Ma mi, na wan soni mi ta conseiller sëmbë di dë, taa fii musu inscrit sanga produit. Biga ee i inscrit sanga produit, ja o abi na wan soni taki taa fii musu mbei sëmbë tester, ën ja o abi soni fii musu taki nëën liba taa i sikifi ën a wan soni. Donc là, mi kaba ku i présentation u i activité. I soni di un musu du, c'est que i sëmbë di inviter unu fuun connecter a i présentation mi aki, sooti dë of mi seei inviter, be nöö un sa taki après présentation. Et voilà, là mi o tapa i partage, nöö mi o piki dee question fuunu, dee sëmbë dee abi question un sa sikifi a i comment, i commentaire u chat, a i chat da mi. Là mi o activer dee microphone. Voilà, un sa activer dee microphone, nöö fuun poser mi dee question, dee sëmbë dee abi question. Je vais aussi activer ma caméra. Voilà. Est-ce que un abi question, un abi wan soni u hakisi mi sur i présentation? Ee wan sëmbë kë, i sa sikifi, nöö.